Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Gerami MK, pada kesempatan kali iko, Gerami MK kembali dengan konten vlog Tuo Silek. Dan kini ko ambo alah baduo jo Tuo Silek dari Perguruan Ganggang Sapadi Lapau Batu. Baliau Inyiak M. Jamil Datuak Panduko Nagari. Ya. Assalamualaikum, Nyiak. Waalaikumsalam. Kesempatan kali iko, awak berbincang-bincang di Inyiak tentang sejarah atau apapun tentang perguruan silek Ganggang Sapadi Lapau Batu. Iya. Mungkin yang pertama iko dulu, Nyiak. Baa kok sampai Inyiak tajun ka silek tradisi ko, Nyiak? Apo waktu Inyiak maambiak keputusan untuk di silek tradisi ko, apo ndak ado olahraga lain atau apo, Nyiak? Kok sampai ka siko jatuah pilihan Inyiak? Jadi, terima kasih atas pertanyaan. Pertama sekali, mengucapkan terima kasih dulu atas kesediaan dari adiak-adiak atau kanakan kini ko yang telah bersedia datang ka tempat ambo, yaitu dalam rangka diskusi atau bertukar pendapat atau mengorek sejarah masalah silek tradisi. Jadi, silek tradisi yang ambo, yang mambina kini ko adalah Silek Tuo Ganggang Sapadi Lapau Batu. Yang mano Silek Tuo Ganggang Sapadi Lapau Batu ko badirinyo samanjak tahun 84, kalau ndak salah, labiah kurang. 84. Ya. Jadi, dulu tu, mangko di tahun 84 tu, dari Lapau Batu ko dulu, so, bacarito dulu masalah Ganggang Sapadi ko ado duo. Ado di Lapau Batu dan ado di Surau Gadang. Surau Gadang, Mandiangin. Mandiangin, ya. Ya. Jadi, dulu di Mandiangin tu, urang ado, sabalun ado, apo, perguruan Bambang Sari Alam, ado macam, anu, randai dulu. Randai tu adolah Bambang Sari Alam. Bambang Sari Alam tu, 80% anggotanyo dari Lapau Batu ko dulunyo tu. Pemain randainyo. Oh, pemain randainyo. Ya, pemain randainyo. Cuman inyiak dulu ndak sato pemain randai tu doh. Di tahun 84 tu, nan inyiak sibuk maambiak, ano, aliran Teralak dulu. Teralak. Nah, jadi inyiak ndak sato untuk pemain randai tu doh. Jadi, setelah selesai, ano, randai bubar wakatu itu, mangko ditagaklah di siko Ganggang Sapadi Lapau Batu. Tu di nan di apo, di Surau Gadang tu itulah, adolah Ganggang Sapadi. Nah, tapi dengan aliran yang apo, sedikit berbeda. Memang samo-samo silek tuo, tapi agak berbeda bawa-bawaannyo tu. Nah, jadi inyiak tajun di siko karena peduli dengan silek, peduli untuk memberdayakan seni tradisi, padahal inyiak bukan latar belakang bukan dari silek tuo, dari Seralak. Nah, jadi, Oh, jadi Inyiak malahan backgroundnyo dari Teralak, Nyiak, ya? Iya, Seralak. Nah, jadi bedanyo nan silek tuo ko jo Seralak tu kan masalah aliran tu kan banyak macamnyo. Nah, jadi kalau nan di Seralak, itu yang namakan pangka batang se namonyo. Nah, jadi sifat cara mainnyo tu berbeda. Kalau Seralak ko dulu kami mainnyo tu andok-andok. So, masalahnyo gampang dicerna permainannyo, nyo mudah. Tapi bisa capek dipakai. Tapi bedanyo nan Seralak ko agak kareh saketek. So, nan Seralak, nan kami dalami wakatu itu, ndak ado mempunyai langkah-langkah balabiah tu, ndak ado doh. Nan tagak alif sajo. Langsuang sajo, ya? Langsuang. Jadi, istilahnya jurus-jurus langsuang tangkok, langsuang, nah. Jadi, kalau nan tangkok, ndak ado pambukaannyo doh. Nah, jadi tu tangkok lah langsuang kunci sakali. Tangkok mati tu, ya? Ya, tangkok mati. Itu nan kami nan diaja dulu. Jadi, mangko lawannyo nan di tradisi ko, nan namo-namo Ganggang Sapadi Lapau Batu. Itu tu ado tahapan-tahapan dulu yang nyiak lalui. Namonyo silek, silek kampuang, kadang-kadang dilakukan kini 6 bulan atau satahun paling lamo mati, bubar. Nah, jadi alhamdulillah, nyiak tigo periode dulu malakukan, mulai dari 90 lah mulai buka. 90. Ya, sudah tu mati. Tahun ulang baliak di tahun 2005, 2006. Ah, tu lah sampai diresmikan galanggangnyo, namo Ganggang Sapadi tu. Yaitu diresmikan oleh ketua harian Pasti Minangkabau dulu, yaitu Bapak Evi Marifat. Nah, setelah diresmikan, sampai mengikutkan event di, apo, di Bawah Jangadang waktu tu yang mengadakan BM PAN. Ah, BM PAN. Nah, jadi waktu tu alhamdulillah lai dapek tigo nomor dulu, ya. Jadi setelah tu, apolah baliak kan, Diak, baliak. Kan ndak dikelola dengan secara profesional, akhirnya mati lah baliak. Ah, berarti penyebab perguruan ko sudah jalan vakum, ya, buka jalan lo baliak, vakum baliak. Jadi, tu salah satu kendalanya tu di pengelolaannya, ya. Pengelolaan. Di pengelolaan, kurang seriusnyo dari pengelolaan, ciek lai di materi, kalau ndak mengikuti program yang lah di, apa, oleh IPSI, kan? Iya, iya, iya. Nah, jadi akhirnyo, kan, sudah tu kami maiduik baliak, yaitu baduo sajo dengan beliau, Nyiak Datuak Alam Matuah yang pendiri Ganggang Sapadi ko. Kami tinggal baduo lah, kalau dulu kami batujuah lah, sudah tinggal kami baduo lah. Jalan setahun, nah, di sinan tu, dek beliau jauah tinggal di, apo, di Tigo Baleh, beliau lah nyampaikan, ndak mungkin ambo taruih barulang kamari doh. Nah, lanjuiklah Ganggang Sapadi ko, Tuak. Nah, dek ambo, setelah ambo pelajari, kalau ndak diikuti manajemennyo secara profesional, Ya, betul. ndak mungkin akan berkembang, Berarti itu ya, jalan santa, vakum baliak, ya. Nah, ya. Jadi, kebetulan ambo dapek lo diajak oleh kawan-kawan dulu bagabuang untuk mengikuti penataran juri festival. Waktu tu 2018, jadi kami mengikuti penataran jadi juri, apa, di sinan baru terbuka paradigma atau apa-apa yang sabananyo yang terjadi, yang lah. Ma yang baru sinan ambo bisa menyimpulkan, ma yang silek yang untuk pagelaran, ma yang untuk apo, yang bisa untuk difestivalkan. Kalau difestivalkan, nyo diikat oleh aturan yang lah disepakati di IPSI. Kalau di pagelaran, itu bebas. Ya, bebas. Ah, jadi, ndak seluruhnyo lo yang bisa silek tradisi ko yang bisa difestivalkan. Festival. Di aliran tu beda-beda, kan? Ya, iya, iya. Nah, jadi kalau ingin awak untuk memfestivalkan, ya ikutilah apa aturan-aturan yang ado di IPSI tu. Kan di sasaran Lapau Batu sendiri ko, berarti aliran nan dikembang tu Teralak artinya? Teralak lah digabung dengan silek tuo. Oh, ada silek tuo. Nah, digabungkan dengan nan silek tuo kalau ado punyo langkahnyo. Mundur apa dia, Nyiak? Buat mundur. Ya. Awal mulonyo baraja basileknyo? Kalau awal mulo baraja basilek, ambo dulu mulo baraja basilek lah salasai sekolah dulu sadonyo. Jadi, wakatu tu salasai sekolah, ambo dapek, ambo tamaik sekolah tahun 81 di STM, sudah tu lansuang bakarajo. Lansuang dapek bakarajo. STM tapi aja, ya? Karajo di PU dulu. STM, STM pembangunan. Pembangunan. Nah, dapek karajo di PU. Itu sama sekali alun pernah baa baraja basilek, baa gini, itu tu ndak ado sama sekali dulunyo. Pun paguruan-paguruan, nah, bantuak balapau, ka lapau tu ndak pernah dulu. Jadi, salasai bantuak itu, kebetulan ambo pulang dari anu, pulang sakali saminggu, datanglah apak dari ambo, dunsanak dari apak atau bako tu, nah. Baliau ko adolah guru silek, guru sutaralak. Baliau tu bagala Jama, bagala Sutan Labiah. Jama Sutan Labiah. Nah, alam tingga baliau di Bukik Apik, di Janjang Saribu. Nah, jadi baliau tanyo, "Dari ma, Wang?" "Ambo karajo, Pak." "Ah, lah karajo kan tadi, lah anu nan lah rancang, manon. Untuak bela diri ang apo nan ado?" "Ndak ado, Pak." "Ang ndak ado, datang ang ka Bukik Apik." Nah, tu baso baliau. Oh, iyo, apak jo anak, kan? Iya. Nah, jadi kalau nan sutaralak ko bapalajari, makin sabalun ambo apo, oh, baraja juo lah tu, tu memang saraik, ah, saraik. Nah, tu ado pisau, kain, kain sakabuang, pitih sapiak, siriah langkok. Pas wakatu maanta siriah anu tu, ambo lalu bajalan, di sinan dapeklah cobaan. Ambo dikeroyok oleh urang wakatu itu. Pas mambao saraik ko, Nyiak? Mambao saraik, pisau ado. Di sinan tu lah kisahnyo dulu, ambo dikeroyok. Berarti balain jo sekolah, Nyiak, ya. Sekolah baraja dulu, baru ado ujian, Nyiak, ya. Ah, ya. Ko ujian dulu, baru baraja. Ujian, nah, jadi memang paralu. Nah, itu. Jadi, setelah tu semangat makin terpacu, semangat, memang harus awak mempelajari ko. Jadi, setelah mempelajari, wakatu baraja hati ketek, awak baraja aja, Pak. Ya, Pak, pembitu lah serius lu, memang awak. Akhirnyo, ambo lah, wakatu tu ado batang-batang sutaralak ko yang masalah, nan baetong dulu ado sekitar 40. Patangkoan. Patangkoan. Ha. Akhirnyo, tahun 83 Agus, ambo lah taniaik ka pai marantau, waktu tu lah ka tempo karajo, dah tu taniaik untuak pai marantau. Marantau ka Jakarta. Sabalun pai, apak ko lah pasan. Apo ko lah salasai den agiah kasadonyo, agiah tando. Waktu tu ado barupo karih ketek. Jadi, setelah itu, tahun 85, beliau maningga. Nan ambo pun masih ndak puas. Beliau bapasan, sabananyo pado aku lah den agiah, lah buliah maaja, baa caro maaja, baa caro mamurik, baa caro mamutuihan. Lah agiah mah tu. Tahun 85 beliau maningga. Di tahun 85 tu, ambo masih ndak puas, pas beliau lah maningga. Kan nan biasonyo tu, kalau urang takato ko maningga, urang kan ado manjadi fitnah. Dikatokan ado nan maningga jadi jadi-jadian, yo, itu. Ambo katu tu dek di sampiang apak, sampiang guru, ambo manjago kahormatan itu. Urang mangecekan dulu kalau jadi-jadian tu kaluanyo magrib. Ambo tunggui kuburannyo magrib tu tujuah kali sanjo. Ambo manjago marwah pokok jan sampai jadi fitnah. Memang kenyataan memang ndak ado cerito tu kalua. Kalau ado cerito tu kalua, ambo siap jadi saksi untuak mambuktikan. Ha, tu, Pengen meluruskan aja ya. Iya, meluruskan. Alhamdulillah, lah aman waktu tu. Jadi, setelah apo nan sutaralak lah selesai, setelah tu ambo maambiak lo baliak silek ko ka Tamudo Siun di Kabun Palasan. Siun. Ha, Tamudo Siun. Silek ko langkahnyo tu anam baleh, langkah pambukakannyo. Alirannyo? Aliran, arahnyo, dek caliak alirannyo arah sutaralak juo. Oh, tangkoknyo tu samo sadonyo, tapi ado pambukaan, sinan ambo tatariknyo. Ha, sinan beda aponyo kan. Nah, jadi kini ko setelah ambo patanyokan, nah, nan ko adolah aliran silek sutaralak. Nah, itu nanti bedanyo tu, nanti ado pambukaan, ado langkahnyo. Nah, sinan ambo tatarik. Berarti, oh, di Ganggang Sapadi Lapau Batu kini ko, Nyiak, nan Inyiak kambangan, berarti ado duo aliran, Nyiak, ya? Ado duo aliran. Berarti, oh, tiok nan baraja kamari, anak sasian nan kamari, Ya. baraja sutaralak, baraja silek tuo. Baraja, nah. Nah, tapi tu lah anu, lah dikombinasian sekali, langsung sekali. Ya. Oh, ndak dipisah, Nyiak, ya? Nah, kalau dikelompokan, sutaralak ko nyo kareh. Ha, jadi kalau sementaro silek ko nyo lunak. Ha, jadi dibao lunak. Jadi awak lun magiah nan anu tu nah leh. Ha, jadi kalau nan ingin maambiak yang kunci-kunciannyo, ha, bari jaleh ko kunciannyo. So kalau apo, dalam silek tuo, nan kuncian ko bisa bukak sabalun takunci. Yo. Ha, tapi tu Kalau lah jadi, nyo ndak mudah, nyo. Ndak mudah. So barang ko kan dionyokan, dibukaknyo. Nah, jadi sinan tu lah maolahnyo. Apo yo, pada umumnyo yang silek hanyo mananti, bukan manyerang. Contoh, ado serang, awak manangkis. Nah, tangkisan tu bedanyo. Kalau tangkisan dari apo, silek tuo, pertamo sekali manyalamaik diri, oh, gelek dulu. Gelek, ya. Tanpa manangkis, awak bisa salamat. Tu bedanyo. Tapi kalau di sutaralak, tangkis masuak. Atau tangkis, ado yang mundur. Tapi yang langkah pertamonyo di sutaralak tu tangkis ni mundur. Nah, jadi ndak langsung apo, lawan dah. Langsung makan dah, Ndak langsung makan dah. Nah, tapi anu, biko bisa dicaliak sajo contohnyo di apo ko, di lapangan nanti. Baa caro ambiaknyo di tu, baa ambiaknyo di sutaralak. Jadi, nampak apo bedanyo, ya? Nampak bedanyo ko. Nah, di permainan ko nampak juo, bah. Jadi, ado yang bisa diolah untuk dipermainkan, ado nan ndak. Nan khusus untuk bela diri, Nyiak, ya? Ya, itu khusus untuk bela diri. Tapi yang khusus bela diri itu, nah, itulah dalam hati awak, dalam hati awak ndak punyo lawan. Nah, itu yang bela diri sabananyo. Ndak ado lawan awak dah. Bukan awak jago, ndak. Nah, tapi awak tu ndak ado mananaman tu prinsip awak di dalam, di anu, ado lawan. Nah, itu. Nah, jadi, kalau dalam apo yo, hakikatnyo kini kan banyak yang lah anu kan. Nyo baraja bela diri, baraja jurus. Setelah tu ado permasalahannyo, langsuang urang lah tu salah. Kanai urang. Samantaro kini jo hukum sajo lah kanai, Pak. Sekian kini tu aja. Bara dando memang maninju urang kini. Nah, ado BB-nyo, divisum, urang nuntuik, bara kanai awak. Kena sekian ya. Tu rugi aja ya. Nah, rugi lah. Nah, tu ndak bela diri awak namonyo tu. Nah, jadi yang namonyo pandeka tu, pandai aka kalau istilah awak tu, pandai manjago diri, pandai manjago lingkungan. Tu, baa manjalin hubungan jo lingkungan. Itu yang, kalau menurut awak tu yang dikatokan pandeka tu, ya ndak ado lawan doh. Sakuat-kuat pandeka, lai ka namuah tumbang ni no, kabau kanai tinju, tu alun santiang lah tu. Tapi nyo sanggup, tapi ditahannyo di dalam dirinyo. Nah, lawannyo lah diri sendiri. Lawan nafsu tu. Ha, tu yang sabananyo. Tapi kalau bisa nyo mangandali diri, bisa kendaliannyo, baru nyo hebat. Nyo sanggup, tapi bisa kendalian dirinyo. Baru nyo hebat. Nah, jadi itu mangkonyo dalam filsafat silek tu, lahia nan mancari kawan, ya, selalu, nek kato lahia mancari kawan tu, ndak ado kawan balawan doh. Nah, tibo di batinnyo, mancari Tuhan, batin itulah yang akan bertanggung jawab nanti. Jadi, sinan tu lah, sasuai jo Al-Quran, hablum minannas, wa hablum minallah. Jadi, sekian tadi lah dipaparan dek inyiak. Lah banyak awak dapek pelajaran, dan mudah-mudahan jo dapek diamalkan dek penonton kami, menjadi ilmu dan jadi amal jariah buat beliau. Nah, kini nyiak, bantuak biaso nyiak, kami kalau kunjungan-kunjungan ka tuo-tuo silek ko nyiak, nan talalah nyiak, kami minta oleh-oleh ka pulang nyiak. Ya. Oleh-oleh tu patangkoan nyiak. Ya, iya. Nyiak tantu kalau lebih bisa paguno rancak bana, kan iya. Itu. Amin. Kalau inyiak tu bebas. Awak tu kan berbagi. Ya, kalau di awak, ya, sasuai jo inyiak baraja kabatinan dulu. Kalau dulu, kalau kami doa guru tu, kok dapek murid ko 10 kali lipek kapandainyo daripado guru nan pasampai. Tu nyo. Kalau dulu urang kan, nan saringgit tingga, ya. Nah, aku ko kan ndak sampai ya baragiah. Sapuluah dari guru, sambilan lagi ka murid. Sapuluah ya, sambilan lagi nan sabananyo tu, tu ndak. Jadi, inyiak tu mangko tanamkan. Kalau dulu di urang tu kan takuik tacido di anak murid, Bagi saudara. Tingga nan ciek. Ya. Untuak ka sanjato. Jadinyo ndak. Baa murid ko ndak ka balawan jo awak. Jan ka balawan jo awak, jo urang lain suno ndak balawan. Nah, itu ni tanaman. Nah, jadinyo ndak. Ko ado nan unik dari Ganggang Sapadi Lapau Batu. Jadi pambukaannyo ko jo langkah galombang. Galombang randai. Ah, galombang randai. Nah. Nah, kini awak mintak ka inyiak untuak mamparagokan patangkokan taralak. Nah, silakan. Inyiak. Ya. Tunduk. Suah. Kaki, kaki. Cepat. Pak. Geser gerak tu, bukan cek kau. Ha. Tunduk sini. Pak. Ni nak. Ah. Ni kau kan hilang keseimbangan, kau tarik ke bawah. Wah. Terus? Iya. Bahunya. Bahu. Bahunya. Ya. Nah. Terus? Anu. Rusuak banyak. Ka rusuak, ka dado. Itu kan yang tangkis. Yang nak tangkis. Tu. Sosok ni ya. Ya. Wah. Terus? Anjak, pondok kawa gadang, anjak. Pondok kawa gadang, anjak, anjak, anjak. Tahan, banyak, ayo, tergantung di orang silang je namo itu, ya. Unduh, kalau unduh banyak orang tu. Jadi kena langsung kiri entah kan, terus. Dia tu kan nan basonsong tu. Ha? Ha. Kam leh, tangkok lah. Minta siku. Kau nak ko. Ah, tu. Tikam tu. Nak tak? Kalau dia jatuah ke bawah, memang kurang. Kalau gantung kan, gantung, sakit. Ya? Ah, tu yang sakit. Berarti kalau namanya memang jatuh aja lah badannya, ya? Kalau lah jatuah ke bawah, tu laman tu. Ya. Nah, malakik katai jatuah, tu nan sakik. Nan sakik, ya. Ah, tapi jatuah kau tu, dia tu lah, kau pergi lihat. Nah, ado nan tangkok banyak, tapi cara penguncian beda. Contoh tangkok nan maliang tu. Ini, ya. Ngomong tak, ya. Ko. Kurang banyak ko, kan? Ini baru. Nah, jadi kalau lewat, naik ko dah, kunci dah. Ko. Nah, makin tekan. Nah, ada dia. Tu lah. Nah, jadi tangkok yang agak kareh, eh. Tuh. Dia macam tinju. Nah, benar, sekarang. Makasih sabanyak, ya. Nah, aku pun terus, Kak. Nah, jadi beda sitaralak tu, masuak tu. Nah, hilang. Nah, kanai langsuang, sakik yo, kan. Iko macam. Inyo nak kacok. Kalau inyo main mahal tu. Iko kuncinyo. Nah. Iyo. Nah. Kena selendang nyo, nak nyo? Hah? Selendang nak nyo, selendang nyo, ya? Selendang apa? Selendang, ya? Iyo. Oke, dah, bro. Inyo nak lari ni, nak tes. Nak takui, takut. Apa? Kau siro raso tu. Ko kalau di MMA ko namonyo anaconda. Anaconda, ya. Anaconda, ya. Aduh, takut tu. MMA ini, ya. Jadi mungkin sajadi urang MMA raja kamari. Sasuai tradisi Minang. Nah, jadi kan ado tangkok silang tangan. Kalau kan, kalau datang dari muko kan. Nah, jadi kalau di sitaralak tu ado. Cek tinju. Tinju cek lah. Ha. Kau ambiak tu. Kau patah nah. Nah, cubo di pagala kan. Maturunan, maturun rolling tu. Kalau rolling gantuang salah. Tinju cek lah. Ha. Ambiak no, tu. Ha. Nah, patah ni kau cukuik. Ha. Banyak. Hah? Banyak apa? Banyak video urang nak bajalan hancurnyo. Tarik. Ha, tu. Tinju. Ulang liek. Tarik ateh. Tinju. Tarik. Ha, tu. Sakik dah urang tu. Masih tahan, ya? Saya lihat. Saya lihat. Masih tahan, ya? Terus. Urang Cino langsuang turun sakali. Buat, buat, cubo nyo. Lurus je, eh? Ya, sini. Nah, jangan, jangan. Ah, kau. Tarik. Ah, tarik kan, kau. Kita kan. Banyak. Baraso jo, guys. Cubo lah, guys, cek, ganti cek kamera nak. Ko, ha. Alun puek lah nyo. Puek kan stand up lah. Lah bunyi, Cak. Lah bunyi nanti. Nah, pusiang. Pusiang, ya? Pusiang. Nah, alhamdulillah, awak kini ko alah sudah, alah diagiah oleh Inyiak. Ndak ciek jo duo, udah banyak diagiah dek Inyiak. Jadi, lah kaliek kurang taralak ko. Pemurah kalau duo je. Ya, pemurah. Kalau taralak, pemurah. Jadi, mudah-mudahan pertemuan wak jo Inyiak Datuak Panduko Nagari kali ko bisa memberi manfaat tontonannyo untuk pemirsa Garami, untuk penonton, sahabat Garami MK nan ingin baraja samo Inyiak Datuak Panduko Nagari nan di sasaran Ganggang Sapadi Lapau Batu. Apa alamatnyo, Nyiak? Tabek Tuhua. Tabek Tuhua. Tabek Tuhua, Kelurahan Bukik Apik Puhun, Kecamatan Guguak Panjang, Bukittinggi. Nah, nanti ko juo, ya, nomor handphone baliau dicantumkan di deskripsi video. Ya. Ya, mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk kita bersama, untuk anak muda-muda, teman-teman tadi. Yang tujuan dari silek tuo Ganggang Sapadi Lapau Batu ko bukan untuk mencari lawan, tapi lah untuk mencari kawan dan untuk memberdayakan silek tradisi. Nah, itu yang intinyo, nah. Jadi, sesuai dengan filsafat silek, lahia mancari kawan, batin mancari Tuhan. Jadi, Ganggang Sapadi ndak punyo lawan, nah. Itu yang intinyo, nah. Tadi ambo minta maaf banyak, ko ndak pakai baju hitam tu, langsuang ambo ka galanggang. Dek penasaran jo kuncian baliau. Alhamdulillah, dapek ilmu dari baliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.